Good evening, fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu. Nākai la fai fifiliaga ia e Fakatufono ke he taha fale tupe ke lata mo e motu. Ko e fakamatalaaga ia he Lilifu Palemia, ko Toke Talagi he aho nei. Pete ia nākai la fakaoti e tau kumikumiaga ka e pehē e Lilifu Palemia, nākai ko e tau gahua mukamuka ke taute ke he fale tupe. Ti manako e Fakatufono ke taute fakahako e fifiliaga. Ko e amaamanaki ke fakahikuhiku ai he tau kumikumiaga mo e tau maveheaga ke moua e taha fale tupe ke hau ai ke lagomatai ke taute e fale tupe ha tautolu he motu nei. Tuga ni e lautolu kua mena fai he mahina kua mole ni hau, fai tagata ni hau. Fai tagata foki ai ne kua amaamanaki a mautolu ke mai ai. Po ke taha matakau ne amaamanaki a mautolu ke mai ai, ke onoono, ke kitia, fēfē ha lautolu a onoonoaga. Ke he tau mena ne kua manako a tautolu ke taute ki ai. Ti amaamanaki a mautolu kaeke kua maopoopo e ha lautolu a tau kumikumiaga, ti fakamaopoopo to hoko e fakahikuaga he tau nei. To maeke mo ia ke onoono atu ke he mataulu he tau ka hau. Po ke kamata he matahiku he tau nei. E taha fakaholoaga ke lata ai mo e fale tupe ke lata ai mo e ha tautolu a kautū. Mo e taha matakau mai Niu Sila. So ko e taha matakau mai Niu Sila, ko e onoono a tautolu ke he fale tupe ne fakahigoa ko e Kiwibank? Onoono a mautolu ka ha ke he tokologa, ka e ko e Kiwibank taha, ko e PSIS taha, ko Westpac taha. Ka e tō mai e Kiwibank he tau magaaho i mua, fakatutala ai. Ke he onoonoaga he Fakatufono mo e tau manako ke lata ia mo e tau gahua ki loto he fale tupe. Fēfē haau a manatu ke maeke po ke malolō he fale tupe ke gahua ai ke he motu nei, onoono atu ke he tau tau kua mole, ko Westpac ne fakagahua hinei, ko e ki ha lautolu, ko e Bank of the South Pacific, ko lautolu he magaaho nei, ka e nākai onoono atu kua tupu lahi e tau mena moua mai he tau fale tupe nei. Ko e onoonoaga he Fakatufono he magaaho nei ka tuga ni he fakakite mai e koe. Nākai mukamuka, ati pihia ai. Ka e ha ha i ai e onoonoaga he Fakatufono ke he tau puhala ne kua maeke ke taute, ke matutaki e fai fale tupe he ha tautolu a kautū. Kehe mai mo e NDB tuga ni he iloa he motu. Ti ko e manako lahi he Fakatufono ke taute pihia, ke lata ai mo e ha tautolu a tau tagata he ha tautolu a motu. Ka e onoono foki e Fakatufono ke he matutakiaga mo e tuga pehē ke he tau accounts i Niu Sila. Ko e maeke nākai ke taute pihia. Ko e maeke nākai ke fakamukamuka e tau utaaga he tau tupe ke he tau motu ia mo e tau motu mo nei, ha ko e tuga pehē ke he fai account nei, fai account Niu Sila. Ko e falu mena pihia ne onoono ai ke. Ko e taha mena ia ne kitia he Fakatufono ne nākai mukamuka mo e BSP he magaaho nei. Ha ko e mena uta ni ki Papua New Guinea, tau mena oti to uta mo e ki Niu Sila. Ti ko e falu mena ia ne onoono e Fakatufono ke. Ko e kakano ne uka ai, ha ko e mena nākai mukamuka tuai ni e fekau nei. He tuga ia he talahau e koe. Ko e ua tei e bank, ko e Westpac, ko e BSP, ti ko e liu ai ke onoono foki ke he tau puhala. Ai kehe mai e onoonoaga he Fakatufono mo e falu a kautū he atu Pasifika, ne ai fai bank he magaaho nei. Ti iloa e au, ko e liga kautū a Nauru, ai fai bank. Ti ko e kakano ia ne onoono fakamakutu e Fakatufono ko e heigoa e tau puhala ke taute. Ke lata mo e tau tagata he ha tautolu a motu. Mo e ha lautolu a tau manako ke fakaputu e tau tupe, moua e tau tupe, fakaaoga e tau tupe, fakaaoga ai e tau puhala he tau fale tupe. Ne kua maeke e tautolu ke taute. Pehē foki a ia, nākai la fai fifiliaga foki ni e Fakatufono, ko e fēfē e tau maveheaga, lagomatai ke lata mo e fale tupe foou. Ai fai tupe e Fakatufono he magaaho nei ne kua fakamole ai ke he falu a company. Ko e tau tupe loan ni ke he falu, he haaku a, ai noa. Ka e, kaeke ni kua manako e Fakatufono, po ke matakau ke onoono e Fakatufono ke fai tupe, ke fakaaoga, to onoono e Fakatufono ke ne ke he manamanatu a ha tautolu he taha fakatokatokaaga he Fakatufono mo e Air New Zealand. Ne ai la fakaaoga he magaaho nei. Ha i ai e mena ne fakahigoa e tautolu ke underwrite. Ne ai la, ai la fakaaoga. Ka e kakano, puke agaia e tau vakalele ha tautolu ne o mai. Ti ai fakaaoga. Ka e ti ai manatu ke pehē, ko e maeke ka ke taute pehē, ha ko e fale tupe, ko e maeke ka ke taute pehē, uta ni ke he mena ne kua manako e Fakatufono ke taute. Ha ko e mena ia ke taute e tau mena nei. Ka e manako lahi e Fakatufono ke he fale tupe tuga e magaaho nei. To onoono e Fakatufono ke he tau fale tau tupe, ne kua lata ke fakaaoga, ke lagomatai, ke moua e fale tupe, ke lata mo e tau tagata ha tautolu a kautū. Ko e tau fakatokatokaaga ke lata mo e fale tupe foou he motu, manako e Fakatufono ke fakamaopoopo ato hoko e matahiku he tau nei. Kamata mai he faahi tapu ka hau, kua nākai maeke e tau tagata tohi ole pepa fakaatā ke o atu ki Niu Silani, ke taute e tau fakaholoaga pehē nai he ofisa Komisina Tokoluga ha Niu Silani i Niue. Ko e tau fakailoaaga ia, kua moua mai he aho i neafi. Ko e tau hikihikiaga nei kua kitia e tau fakaholoaga kehekehe he motu ko Niu Silani, kua hiki ke he tau ofisa ha lautolu he tau motu takitaha, nākai ni ko Niue hoko ia. Ko e tau fakailoaaga foki ha lautolu ka manako ke fai fakamaamaaga e tau tagata he motu, ti matutaki atu ke ha lautolu a ofisa i Tapeu. Ko e kupega hila foki ke moua e tau fakamaamaaga ko e www.immigration.govt.nz. Kua fakaoti tuai e kotofaaga he takitaki leoleo ko Mark Chenery ke he faahi tapu kua mole mo e kua amaamanaki a ia ke tuku fenoga kehe mai he motu he faahi tapu nei. Ko ia nei ne kua kamata ke he kotofaaga ke he ua e tau, ka kua fifili ke lalafi atu ki ai taha foki e tau mo e taha e mahina ti pihia ia, lahi e fakaaue haana, ko e kotofaaga nei kua maeke ke moua mo e matutakiaga mo e tau tagata i Niue. Talahau a Mark kua to lahi e mafiti e tau magaaho, mo e kua lahi e fiafia e haana magafaoa kua nonofo mai ke he motu. Ko e falu a tau mena kua pehē a ia ke he magaaho kua tū ke he kotofaaga, kua mitaki lahi ke kitia e tupu he faahi gahua leoleo. Mua atu ke he tau fakaakoaga fakalaulahi, ke lagomatai ha lautolu a tau fakaholoaga gahua. Ko e taha mena kua ukauka fakatote haana gahua mai ke he motu, ko e nākai iloa e vagahau Niue. Ka kua lahi e lagomatai he tau tagata gahua ke he tau faahi nei. Pehē a ia, to tokiofa e tau kapitiga mo e tau fakaakoaga kua moua mai ke he gahua i Niue, ti kua uta he haana magafaoa taha vala ia Niue mo lautolu. Ko e magaaho ne hohoko mai a lautolu kua moua ua e punua pusi, kua tiaki he tau tagata, kua uta ai mo e leveki ti kua ta atu foki ke liuaki mo lautolu ki Niu Silani, kua fakafano hifo he faahi tapu kua mole. Kua amanaki a Mr Chenery ke liu ke he haana gahua ki Wellington, ka e nākai ko e mavehe a nei ha kua manako ke liliu mai ke he motu he tau aho i mua. Toko 22 e fanau aoga mai he aoga tokoluga, mo e aoga pulotu he Pasifika Toga, ka tuku fenoga kehe mai he motu a pogipogi ke lata mo e fakaholoaga ne fakahigoa ko e Kizuna ke he motu ko Iapana. Ko e fakaholoaga nei ne hafagi he aoga pulotu he Pasifika Toga i Fisi, ke lata mo e 14 e motu he atu Pasifika, lagakina mai he fono he tau takitaki he atu Pasifika mo e motu ko Iapana ne fakahigoa ko e PALM ke ono aki. Ko e fakaholoaga nei ke fenoga atu e tau fuata mai he atu Pasifika ke fakaako ke he tau momoui mo e tau gahua he motu ko Iapana. Ti pihia ke he tau lekua tutupu ha ko e mafuike mo e peau tolotua ne tupu he tau kua mole he mahina Mati, ke he motu nei ne tokologa kua mamate mo e loga e koloa kua malona. Ko e matakau he tau fanau nai, kua amanaki ke tuku fenoga kehe mai e motu a pogipogi mo e amanaki ke liliu mai he aho 6 ia Oketopa. Ke fakahiku aki e tau vala tala tutupu ke he afiafi nei, ko e tau hokotaki mai he matakau UNICEF, ke lata mo e tau fanau he lalolagi kua kitia, kua tō hifo e numela he tau fanau ne fai mamate ato hohoko e 5 e tau tau ha lautolu. Mai he 12 e miliona he tau 1990 ke he 6.9 e miliona he tau 2011. Pete ia ko e kitia agaia 15 e afe tama ne fai mamate tau tau oti. Po ke fakatatai ko e 40 e tama ne mamate taha e aho mai he tau gagao kua maeke ke tului ke he atu Pasifika. Mai he atu Pasifika, ko e tau motu ko Papua New Guinea, Federated States of Micronesia, Kiribati, Nauru mo Tuvalu ne tokoluga lahi he tau numela, ko e 30 e tama mai he 1000 he tau fanau kua fanau. Kitia foki kua tokologa a lautolu mai he tau maaga i tua, mo lautolu kua mativa, ne mamate ke fakatatai ki a lautolu he tau loto taone. Ko e tau hokotaki foki, ko e tau gagao kua laulahi ke kitia kua mamate e tau fanau ki ai, ko e pneumonia, ko e hihi, malaria, ikiiki lalahi he magaaho ne fanau, mo e hoge foki he magaaho kua lalahi. Ko e tau gagao pehē nai, maeke ke tului ka kua kitia, nākai maeke agaia e tau tagata ke lagomatai atu ke he tau fanau. Hanā ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei, nonofo ā mo e mafola.